ܡܟܬܒܐ ܕܐܒܗ̈ܬܐ ܩܕܝܫ̈ܐ، ܡܪܝ ܐܝܣܚܩ ܐܦܣܩܘܦܐ ܕܢܝܢܘܐ، ܡܐܡܪܐ ܥܠ ܫܗܘܬܐ. ܫܗܘܬܐ ܠܐ ܦܝܫܐ ܓܠܒܬܐ ܐܠܐ ܒܡܟܝܟܘܬܐ، ܝܢ تواضع ܝܐܡܪܚ ܠܗ. ܫܗܘܬܐ ܐܝ ܝܠܗ ܡܨܝܬܬܐ ܕܓܢܐ ܩܐ ܛܒ̈ܬܐ ܝܢ ܩܐ ܒܝܫ̈ܬܐ. ܪܚܩܢܬܐ ܡܢ ܬܘܪܩܠܐ ܟܐ ܡܡܝܬܝ ܠܫܗܘܬܐ ܓܘ ܗܕܡ̈ܐ، ܘܟܐ ܗܘܐ ܕܡܢܫܐ ܘܟܐ ܬܠܩܝ ܚܕܟܐ ܚܕܟܐ. ܦܫܡܬܐ ܠܐ ܩܘܝܐ ܠܓܢܐ ܐܠܐ ܐܝܓܗ ܕܓܠܒܐ ܫܗܘܬܐ. ܡܣܠܝ ܠܫܗܘܬܐ ܣܘܪܬܐ ܩܕ ܠܐ ܬܚܪܬ ܐܚܪܬܐ ܒܘܫ ܓܘܪܬܐ ܡܢܗ، ܘܟܐ ܓܪܘܣܐ ܘܠܐ ܗܘܐ ܥܠܗ ܫܘܠܛܢܐ. ܫܢܝ ܒܫܗܘܬܘܟ ܠܚܘܒܐ ܕܐܠܗܐ، ܘܛܠܘܒ ܐܢ ܕܐܬܝܐ ܠܘܟ ܗܝܪܬܐ ܡܢ ܟܣܠܗ، ܗܘ ܟܐ ܝܗܒܠ ܓܠܝܒܘܬܐ. ܐܢ ܫܗܘܬܐ ܕܟܠ ܐܢܫܐ، ܫܗܘܬܐ ܕܟܠ ܒܪܢܫܐ ܡܢ ܦܘܠܚܢܐ ܟܐ ܦܝܫܐ ܝܕܝܥܬܐ. ܐܢ ܗܘܝܐ ܬܚܪܬܐ ܕܛܒ̈ܬܐ ܟܐ ܡܚܕܬܐ ܓܘܢ ܛܒܬܐ، ܐܝܢܐ ܗܘܝ ܗܫܝܪ، ܬܚܪܬܐ ܕܒܝܫ̈ܬܐ ܟܐ ܡܚܕܬܐ ܓܘ ܪܥܝܢܢ، ܝܢ ܓܘ ܬܚܡܢܝ̈ܬܢ، ܫܗܘܬܐ ܒܝܫܬܐ. ܒܫܗܘܬܐ ܕܥܝܢܐ ܦܠܝܛ ܠܗ ܐܕܡ ܡܢ ܡܝܪܬܓܪܘܬܗ. ܒܫܗܘܬܐ ܕܚܘܒܐ ܕܝܫܘܥ ܩܐ ܨܠܝܒܐ ܡܘܕܥܪܗ ܠܐܢܫܐ ܠܡܝܪܬܓܪܘܬܗ ܪܘܚܢܝܬܐ. ܩܡܘܕܝ ܝܩܕ ܠܗܘܢ ܡܕܝܢ̈ܬܐ ܕܣܕܘܡ ܘܥܡܘܪܐ؟ ܠܐ ܝܗܘܐ ܡܢ ܣܒܒ ܝܗܒܠܗܘܢ ܗܕܡ̈ܐ ܩܐ ܫܗܘܬܐ ܘܟܦܠܘܬܐ ܘܙܢܝܘܬܐ؟ ܠܐ ܝܠܗ ܟܠ ܫܗܘܬܐ ܛܒܬܐ ܟܐ ܢܦܠܐ ܓܘ ܠܒܐ، ܐܠܐ ܐܝܬ ܝܠܗ ܡܪܬ ܦܝܕܐ ܩܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܘܟܐ ܗܝܪܐ ܩܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܣܢܝܢܐ ܕܫܗܘܬܝܬ̈ܐ، ܗܘ ܟܐ ܝܕܥ ܛܥܘܢܝܬ̈ܗ، ܘܟܐ ܝܕܥ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܗܘܕܪܐ ܩܐܠܗ ܒܝܘܡܐ ܐܚܪܝܐ ܘܕܝܘܢܗ ܡܘܕܝ ܝܠܗ.